Begitu jam 12, inya belum berabah, tapi artinya masih melihati, kenapa tiba-tiba pantai itu yang sudah sunyi, jam 12 sunyi kalau sudah, tiba-tiba rami lagi langsung. Wih, ngerinya nah. Ih, ini aku merinding gini nih. Orang itu gagah-gagah. Yang lelakian, nang bebinian itu cantik-cantik. Kanakannya tuh segar-segar, muanya semuanya segar begitu datang ke... Assalamualaikum, ketemu lagi kita nah. Ulun Julak Wong, tuan rumah Wadah Julak Bakisah. Di higa kita Huda sudah ada. Halo, udah. Nah, kita ini sudah dapat kiriman kisah dari kawan kita di Kalimantan Selatan. Karena inya melihat video-video kita sebelumnya, baru inya mengirim kisah. Jadi kisahnya ini kalau menurutku epic banar. Karena apa? Aku mendengari kisahnya ini merinding tapi sekaligus takjub. Berapa malam berturut-turut, inya dengan kawanannya dikunjungi oleh ratusan bahkan ribuan orang yang berasal dari kota gaib. Tahu lah ikam kota gaib apa? Yang di Banjar tuh. Apa yang di Banjar? Biasanya tuh Saranjana. Nah, bujur, Saranjana, kada salah lagi. Itu terkenal nasional sudah itu. Yang ada filmnya kalau? Iya, sampai ada filmnya. Tapi sebelumnya aku terima kasih dulu lah kepada kawan kita yang di Kalimantan Selatan, namanya Yaya, telah mengirim cerita yang epic ke kami, ke Wadah Julak Bekisah, sekaligus memberi izin kami membagikannya ke kawalan di video ini. Nama asli itu, Yaya. Nama asli. Nama asli. Pokoknya jarnya kada usah disamar-samar, nama asli. Jadi siapkan kopi lawan camilan bubuhan ikam karena kisahnya hendak kita mulai ini sudah. Siap. Kita viral akhir-akhir ini. Yang bini pencemburuan tahu benar. pegunungan yang ada di sekitar kota Mekah, Arab Saudi, di wilayah ini. Nah, jadi kisahnya ini terjadi pada tahun 2016 di satu daerah di Kalimantan Selatan yang namanya Pagatan. Tapi orang banyak tahu Pantai Pagatan. Itu kalau ulun tahu lah Saranjana tuh anu Kotabaru. Kotabaru. Berarti parak situ. Oh. Kada parak sebujurnya, tapi namanya orang gaib bisa ai ke mana-mana. Iya. Intinya di Pagatan lah. Intinya di Pagatan. Nah, di Pagatan itu pada tahun 2016 bulan April itu kan biasa ada apa namanya tradisi tahunan. Jadi nelayan-nelayan di daerah situ tuh sebagai wujud rasa syukur atas hasil laut yang melimpah itu mengadakan yang namanya Pesta Pantai Pagatan. Oh, nah, itu sekitaran 2 minggu acaranya itu lah. Panjang lah. Panjang acaranya tuh. Nah, kawal kita mengirim kisah nih ngarannya Yaya kalau. Ah, Yaya. Ada tiga kawalnya lagi. Si Bobby, Muji, lawan Udin. Ngaran asli semua. Ngaran asli semuaan. Nah, sebelum acara itu dimulai, itu ada kawalnya yang memang biasa berjualan di situ. Tahun-tahun lalu berjualan. Di acara itu. Acara itu, ngarannya Yadi lawan Inur bininya, berdua laki bini. Oh, laki bini. Nah, inya bepander dengan si Yaya dengan kawalannya ini. Ikam kan handakkah berjualan di acara tuh. Acara Pesta Pantai Pagatan, rami banar. Jar Yaya, aku kada biasa jar. Memang, memang kada kada biasa bejual. Kada usah ikam kada biasa kan aja. Lumayan hasilnya tahulah jar. Kalau 200-300 ribu ada aja kita beruntung jar sehari. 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 Wah. Takajut bubuhannya bampat nih. Wah, bujuran kah? Bujur. Wah, tertarik ya, tertarik. Tapi kami bingung kalau handak berjualan, berjualan apa kami? Pian pang kayak Yadi berjualan apa lawan bini pian? Nah, Yadi dengan bininya ini berjualan aksesoris-aksesoris perak, stainless, gelang-gelang yang ditulis nama tuh nah. Iya, iya, iya. Nah, kalau kami handak bejualan apa aja ya? Aku sarankan jar Yadi, langsung aja nyarankan. Ikam bejualan boneka. Tekajut ai, lelakian ni apa bejualan boneka. Kada, boneka ini sekarang lagi tren, naik trennya, terus belum banyak yang bejualan jarnya. Namanya hanyar belajar, nah, menurut aja dengan si kawal yang sudah ahli, pemain ini. Ya sudah ajar, berembuknya dengan kawannya. Sekali ganal modal kalau boneka nih. Bah. Karena berembuk inya sepakat, akhirnya mereka patungan modal seikung orang 10 juta. 40 berarti. 40 berarti. Ganal itu. Lumayan. Pemula 40 tuh lumayan. Iya, ganal itu. Sewa stand 2 juta setengah. Wah. Baru bubuhannya nyewa rumah di belakang sana, rumah penduduk gasan guring, mandi, makan, Oh, karena lain orang situ. Lain orang situ. Nyewa rumah lagi. Akhirnya ya dipadahi jua agen boneka itu di Banjarmasin ada tokonya, jar, di Jalan Jati ujar si Adi kan. Oke jua bubuhannya. Singkat cerita, tulak ke sananya nyewa mobil abahnya Bobby, ada pick up buruk jar tapi bagus mesinnya. Tulak ke sana, batutukar. Dibawa langsung sebelum hari H ke stand bubuhannya tuh yang sudah disewa. Nah, standnya ini kada beparakan dengan yang laki bini Yadi lawan Inur tadi. Yadi dan Inur ini standnya parak jalan ganal. Nah, sementara bubuhannya agak masuk ke arah pantai, tapi kada di pantainya, masih parak pantai lah sudah. Drop barangnya ke situ. Uh, penuh hibak stand itu dengan boneka. Jadi mulai acara tuh hanyar melihat, himung bubuhannya melihat stand itu, tau lah panitia tuh mengadakan tuh sampai 200 sampai 300 stand. 300 stand. Iya, disewakan. Wah, ganal itu. Ganal, gasan meramaikan acara itu jua kan. Karena banyak penjual, banyak yang datang. Bubuhannya lagi mencari itu 2 minggu. Nah, 2 minggu tuh banyak acaranya di situ. Pameran, pagelaran seni budaya, lomba-lomba seni dan budaya, sampai ada lomba dayung jua, ada jua. Terus hari-hari selama 2 minggu tuh ada aja artis lawan band lokal kah. Hiburan-hiburannya banyak. Hiburannya lah. Band lokal, tapi ada jua artis-artis ibu kota datang, ujarnya tuh sih kayak Seventeen, Noah, ada jua diundangi jar. Sekali bubuhannya himung melihat, uh, raminya orang datangan jar. Hanyar ini aku melihat pasarnya mah enggak pasar kok. Iya, heeh. Rami kayak ini di Banjar kok kada pernah melihat kayak ini jar. Himung bubuhannya, lalu ai bejualan sudah mulai bagi dua sip inya. Oh, heeh. Nah, yang kena sip siang ini mereka bubuhannya batur itu si Yaya nih, Oh, Yaya. lawan Bobi yang siang. Oh, heeh. Kena jam 5, jam 6 sore berganti si Muji lawan Udin bejagaan. Heeh. Mulai jalan berjualan lumayan sekalinya hasilnya. Dasar bujur jarnya si Yadi itu. Heeh. Itu bubuhannya omset sehari itu antara 4 sampai 6 juta. Ganal lah. Ganal. Tapi bonekanya jua lumayan modalnya kalau. Iya. Boneka tuh ada yang halus, ada yang ganal, nya bejualan tuh yang rancak ditukari orang di situ boneka-boneka yang halus, yang ganal tuh jarang karena itu murah, yang, yang halus murah, itu mahal. Nah, begitu jalan-jalan, nah sebelum 3 hari terakhir, didatangi oleh Yadi. Oh. Betemuan laginya dengan Yadi yang bininya. Heeh. Ya, sini dulu ikam, padahi apa ajar. Ini kalau parak 3 hari malam puncak nih, Ikam kalau masih ada duit modal, ikam betetukar lagi. Betetukar apa? Betukar lagi boneka gasan stok jar. Kena ikam kada ketangkisan bejualan rami. Kada kawa lagi ikam sempat menukar-nukar ke Banjar jar. Nukar wahini ikam. Bujuran kah? Bujur. Ikam tahu lah yang bejual ambal di sana yang karpet-karpet? Iya, kenapa? Itu inya bestok banyak. Tahun lalu inya untung 500 juta jarnya. Oh, bujuran kah? Bujur. Ah, ya sudah jarnya. Ayo ai sudah. Bekumpul dengan kawan. Sepakat pulang kita harus nambahi modal nih. Ini ada yang tekumpul sudah yang payu-payu lah. Tambahi lagi becarinya dengan kuitan. Kuitan itu bahasa Banjar, kalau bahasa Indonesia itu orang tua. Iya. Jadi masing-masing pinjam modal dengan orang tua atau kumpul, akhirnya semua itu 50 juta lagi. Tulak lagi inya ke Banjar, dua kali pulang balik mangkut boneka kepenuhan. Andak hibak sekalinya di anu tuh, ada jua sebagian ditaruh di rumah sewa. Rumah, heeh. Hari ketiga itu paginya tetap kayak biasa. Ya. Si Yaya dengan si Bobi itu bejaga. Sepakat, tapi sampai jam 6 buannya. Oh, ini 3 hari terakhir nih, Pak. Hari terakhir sudah nih kisahnya nih. Bejaga. Si Udin dan Muji masih guring tuh nya. Jam 5 nya bangun. Karenanya shift malam. Shift malam. Jam 5 nya bangun, mandi, makan, datang inya ke stand bubuhan itu kan. Begitu datangnya sudah, si Bobi ikam giliran jar. Begitu handak bulik si Bobi ini membawa si anu Yaya nih. Ya, kita ke pantai aja. Oh, perjalanan. Ini perjalanan, masa kita berjualan terus ya. Hanyar rasanya lawas banar kita kada ke pantai, hari-hari pertama tuh aja. Jualan aja. Jualan aja gawian saking semangatnya kalau, ayo ajarnya. Itu jam 6. Berjalan berdua nih ke pantai, masih agak lengang sih sudah pantai karena sore banar sudah kalau. Dudukan melihati laut, matahari terbenam. Iya, sunset, sunset. Iya, sunset. Habis itu maghrib. Maghrib di situ masih buannya dasar juga kan. Sunyi dah tuh pantai tuh. Satu dua orang aja. Orang kan maghrib kan, tahu sorang lah, sholat kah apa kah. Iya. Sekalinya si Yaya dengan Bobi ini melihat di ujung sana dari kejauhan dari laut tuh, arah laut datang ke pantai situ. Tapi di sana sekitar 1 kilo. Kapal ganal banar. Jadi inya melihat kapal, eh kam tuh ada kapal ganalnya jar. Wih, bagusnya kapalnya. Jadi digambarkan dalam hatinya Yaya nih, bagusnya kapal nih, kapal pesiar kah jar, mewah. Jadi dilihat bubuhannya. Kayak model kapal modern tuh berarti. Kapal modern. Mewah jarnya kapalnya itu, pokoknya takjub bubuhannya melihat. Wih, iyalah jar. Sambil melihat itu sudah ai. Tapi dalam hati tepikir si Yaya nih, kapal apa itu, masa bisa ke pantai sini, kayak apa? Iya. Kan merapat harus ganal itu anunya, dermaganya. Dermaga, heeh. Kada kawa sembarang dermaga. Kada kawa di pantai itu. Kada kawa. Sudah, bulikannya pas jam-jam 7 tuh balik laginya melewati stand kalo, anak singgah melihat bubuhannya malam nih kayak apa, rami. Sekali pas begitu masuk ke areal stand-stand tuh padat bejajal orang. Bekajal pokoknya raminya jarnya, begitu ke stand rami juga orang ke standnya itu. Nah, menukari orang banyak. Jadi si Muji dengan si Udin ini, wah, kada ketangkisan orang menukar tuh jarnya. Tapi boneka-boneka halus yang payu. Oh, iya, iya, iya. Yang ganal-ganal kan mahal kalo. Iya, emang. Kada tapi payu, itu yang halus aja. Habis itu dilihatnya bedua. Eh, bubuhan ikam bantui pang jar. Kewalahan nih, kewalahan bejual kan. Ayo wae sudah jar. Yaya umpat jua bejualan. Jadi yang habis Isya tuh puncak tuh. Jam 9, setengah 10 berkurang dah. Oh. Jam 10 mulai sudah. Tapi ada masih jam 10 ke 11, satu, dua ada. Si Bobi guring di situ, tebantainya. Kuyuhan. Kuyuhan. Nah, si Yaya ini meriut jua matanya sudah, kirip-kirip anak teguring jua. Anak teguring jam 12, begitu jam 12, inya belum berabah tapi artinya masih melihat kenapa tiba-tiba pantai itu yang sudah sunyi. Jam 12 sunyi kalo sudah. Tiba-tiba rami lagi langsung. Ah, apa ini rami jarnya? Lihatnya rami banar. Loh, kok rami lagi lah jarnya? Lihatnya orang-orang tuh ada laki-laki, bini-bini, kekanakan, rami bekeluarga segala. Ada yang singgah ke wadahnya. Datang keluarga, dua keluarga datang. Laki bini dengan anaknya ada sikung bebinian, dengan laki bini dengan dua ikung anaknya laki dengan bini. Datang ke wadahnya. Menukar boneka. Tapi yang ditukar orang ini boneka ganal. Wah, yang larang. Yang larang. Tiga kalo, satu bini, satu laki bini kalo anaknya lah. Nukar tiga boneka yang ganal semuaan. Sekaligus dengan kasurnya jar, tilamnya jar. Rupanya boneka tuh guring jua lah. Tukar, mungai, wah ini jar dalam hati si Yaya nih, duit nih, cuan ini nih. Dijualinya. Akhirnya bujur, parak 3 juta. Semalam tuh. Kada yang, oh, boneka yang ditukar. Belanjaan itu. Dibilangnya, parak 3 juta. Uh, langsung cagatnya cuan ini, segar langsung kada jadi ngantuk. Berjualan lagi bubuhannya. Ada yang datang, tapi si Yaya ini heran dalam hati, kenapa kalo orang yang datang-datang yang berseliweran di pantai itu dilihatnya rami lagi itu jam 12 malam lewat itu. Ih. Orangnya tuh gagah-gagah yang lelakian, nang bebiniannya cantik-cantik. Kanakannya tuh segar-segar, muanya semua segar. Begitu datang ke konter, banyak yang belanja lagi, selain yang itu aja. Terus. Jadi kayak kada tengah malam lah. Kayak kada tengah malam. Bubuhannya sibuk menjuali bertiga. Heeh. Cuman yang anehnya jarnya harum banar. Jadi orang-orang nih. Orang-orang tuh harum. Begitu datang ke konter tuh, ke stand itu, harum satu stand itu, tecium wanginya tuh nyaman banar jarnya. Juali, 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 asik buhannya jual, duit masuk, duit masuk. Begitu jam 2, begitu melihat kayak ini, kosong pantai itu. Tiba-tiba? Tiba-tiba kosong. Wah, lah, ngerinya nah. Ini aku merinding kayak ini. Kosong. Jadi buhannya bertiga-tiga nih bingung. Loh, kemanaan orang tadi tiba-tiba habis? Kalonya biasa kan berangsur-angsur, ya, berkurang. Ya. Ini kan ada langsung lengang pantai itu. Tapi sudah, kada tapi merhatikan buhannya, hitungi duit. Oh, itu lebih semangat itu. Iya, hitungi duit. Malam itu inya dapat 45 juta. Omset. Omset. Padahal biasa berapa tadi tuh? 4 sampai 6 juta aja semalam. Wah, 10 kali lipat. 10 kali lipat. Karena yang ganal-ganal yang payu. Nah, ganal payu. Heeh. Kalo orang-orang biasa tuh jar siang malam tuh nukar yang halus-halus, betawar-tawar pulang. Yang kada tadi tuh kada betawar-tawar. Uh, senangan bubuhannya, cuan banar kita malam ini jarnya. Ai sudah. Buliknya, si Bobi biarkannya guring situ jaga stand. Buliknya ke rumah yang sewaan. Sekali jam 9 pagi datang Bobi menggarak bangun. Ya, bangun. Kayak apa buhan ikam nih guringan, kada berjualan kah jar? Bangun Yaya, baru dipadahi. Kada usah gin, kita agak siang aja buka jar. Oh. Kenapa? Tadi malam cuan banar, untung banar, rami, kam tahu kada? Ih, iya kah? Kam guring pang jarnya. Habis mandinya dibiarkannya berdua tuh guring masih. Anu, kita makan aja, cari makan jar. Begitu anak nyari makan, eh kita datangi wadah Yadi dengan Inur jar di luar. Oh. Besinggahnya. Jadi Yaya dengan Bobi ini datangi keluar. Baru nih sampai langsung si Yadi, "Kayak apa, rami kah tadi malam?" Wah, tahu banar. Ih, tahu banarnya. Beh, liwar rami banar jarnya. Kada putus orang bejualan di sini pang, sama jua jar bininya. Oh iyalah, itu jarnya. Kesah-kesah-kesah, hanyar si Yaya ini betakun dengan Yadi. Kayak Yadi jar. Sini lu. Kenapa tadi malam tuh kalo habis Isya rami sampai jam 10 beturun, kalo jam 11 sudah lengang. Pas aku anak, bubuhannya guring sudah, aku anak teguring jua ngantuk, kenapa jadi rami lagi jam 12 tuh lah? Rami banar jarnya. Sini kam jar Yadi. Bisiki, dibisiki Yadi. Ikam jangan takutan lah jarnya. Kenapa? Itu yang datang jam 12 malam sampai jam 2 itu bubuhan Saranjana jar. Uh, Saranjana, kota gaib. Iya. Terkajut si Yaya, Bobi dengar jua. Apanya, jarnya? Itu bubuhan Saranjana, jarnya. Berarti bubuhan ini memang sudah tahu dah Saranjana. Kalau yang lawas bejualan tahu kalau di event nang namanya pesta pantai, laut. Oh, pesta laut. Pesta pantai Pagatan itu ada yang itu, yang kaya itu, kejadian kaya itu dulu-dulunya. Kalau ikam handak menandai, kena ikam handak kenali, malamnya ada lagi, jar. Oh, ya sudah, jar Bobi, aku kemarin teguring, kada tahu. Kena ikam lihati di bawah hidung ini kada ada garis nih nah. Ya, ciri-cirinya lah. Ciri-cirinya. Oh, ya sudah, kena kuperhatikan, jar. Akhirnya betemu lagi dengan kawalnya, makanan, bekisahan. Yang berempat nih. Berempat ini kumpulan dah. Besok ke standnya lagi. Kita kada usah besip-sipan, kita beempat-empatnya aja langsung, jar. Oke, jar. Tapi ingatilah malam ini, perhatikanlah, jar. Mulai kaya biasa, siang tuh ada aja rami jua. Cuman kada serami malam. Begitu malam habis isya, mulai lagi serbu orang. Rami lagi bejualan. Tapi ya kaya itu pang, halus-halus. Ya, yang kayunya. Begitu jam 10 sunyi sudah, besunyi-sunyi jam 11, kaya kembali lagi kaya malam sebelumnya. Bubuhannya mengantuk kan sudah semua, tapi menahani. Menahani, menunggui lah. Jam 12 itu rami pulang. Sup, rami langsung. Wah, senang bubuhannya lah. Datang pulang nukar, orang betukar ke situ, betukar, betukar. Jagai bubuhannya lah. Sekilas aja, menjuali kaya biasa aja. Tapi inya tahunya orangnya itu gagah-gagah, cantik-cantik, segar-segar muhanya. Padahal sudah tengah malam. Terus belanja itu kada pernah betawar yang mahal-mahal, tunjuk-tunjuk aja, duit dari tas ngeluarkan. Kada dari dompet lagi. Begitu sampai pak jam 2 malam, asyiknya juali, duit, ngumpuli duit, ngitungi duit. Pas jam 2 malam, begitu melihat lagi kaya ini, pantai itu sunyi lagi langsung. Lengang lagi kaya malam kemarin lagi. Lengang itu. Jadi kaya apa yo? Tiba-tiba kaya zep, langsung sunyi. Sadar bubuhannya langsung. Loh. Jadi kan tadi melihati lah? Kada, jar. Loh, kenapa? Kada tahu aku, begitu bubuhannya datang tuh, sekalinya ujar lah. Begitu bubuhannya datang tuh, langsung kita kaya kada sadar, blank. Blank tuh menjuali aja langsung, menjuali, menjuali. Padahal sudah berencana handak jagai lah. Berencana. Jadi kaya hipnotis. Wah, kaya apa ini, jar? Kada sawat kita melihati. Ikam kaya apa? Kada tahu aku, blank, kaya menjuali aja. Jadi modelnya hipnotis. Sekalinya kada bubuhannya aja, semua stand itu. Semua stand itu ya memang hipnotis. Apa, blank gitu nah, menjuali, begitunya sadar-sadar sudah sunyi. Hitung-hitung malam itu pulang, 50 juta yang dapat. Oh, kena lagi. Kena lagi. Senang bubuhannya. Makanan, habis itu bulik, guringan. Bangun-bangun sudah jam 10 bubuhannya berataan. Jadi santai aja, malam ini malam terakhir kan, banyak band itu. Nah, jadi pengalaman bubuhannya tuh, itu sudah pengalaman mistis. Pengalaman nyata dialami oleh beempat, tapi kada beempatnya aja. Rupanya kawannya Yadi itu jua tahu. Makanya nya mbawai. Tapi di awalnya kada madahi lah. Kada madahi, inya padah rami gitu aja. Jadi begitu datangnya, aku nang perhatikan, kada bisa, jar, ketawa aja si Yadi. Bersiap-siap nang perhatikan kaya apa ciri-cirinya apa segala. Begitunya datang, kada sadar kami, jar. Ketawa aja si Yadi tahunya. Jadi akhirnya bubuhannya, si Yaya dengan Bobi ini ingat, jangan-jangan yang kapal pesiar yang Oh, iya, yang dilihatnya. Dilihatnya pas magrib tuh lah. Nah, itu bagus jua pang, bujur aja bubuhannya. Itu membantu bubuhan kami bejualan, menukari. Tapi duitnya kaya apa yo? Kalau yang di pelem-pelem kan biasa jadi daun tuh. Ini duitnya asli nih. Wah. Asli. Kada hilang? Kada hilang. Asli. Jadi bubuhannya bejualan selama 2 mingguan tuh untung 30 juta lebih. Himung ya, hanyar bejualan sih itu untungnya. Ayo. Nah, jadi kisahnya tuh kaya itu. Jadi pengalaman bubuhannya ditolongi bubuhan orang-orang gaib. Tapi kan kisah Saranjana ini ada jua kaya Ari Lasso, kaya band Kotak mengisahkan. Ya kalau yang inya tampil, masuk tuh dikit aja penonton, ribuan aja, begitu naik panggung, begitu mulai kok puluhan ribu, stadionnya halus, penuh. Tapi yang di depan yang bejoget, di belakang tuh nonton biasa aja, tenang. Begitunya turun panggung, sudah sunyi langsung, tinggal orang-orang yang asli. Rancak membantu. Banyak itu. Nah, kisah-kisah artis-artis banyak jua tuh Saranjana tuh. Nah, itu sudah. Ya, itu pang jarku, merinding aku memang. Cuman takjub jua kita. Iya. Kada, jadi kada ngeri lah. Kada ngeri, malah membantu. Malah membantu. Jadi dia wujudnya pun gagah-gagah, cantik-cantik. Jadi bubuhannya, kisahnya itu dulu. Kalau bubuhan ikam bisi kisah, bisa datang ke sini, duduk bekisahan lawan Julak Bekisah. Sambil ngopi. Tapi kalau kada, kirim aja kisahnya, kena kami kisahkan. Terima kasih atas perhatiannya. Wassalam.